1929. Kameraden vom sehr aktiven Kriegerverein harren em Saale bei der Muffertschen Gastwirtschaft am eersten Sonndag no Neejohr ehre Generalversammlunge. Wie immer wachte me gedüllig op dat gemütlike Tesammensien. Wie immer hoorte me dem Kassierer mit Andacht tei. An eme hengen Eige un Ohr un endlich klatsch me in de Hänge, wann er kunn do, dat er dat leste Kriegerfest anstännig verleipen wier un derme eik ne anständigen Überschuss in siener Kasse. Wat gaff dat jedes Mol ne Spass. Wann dat Wiewesluie ter Hamen alloon op de Blagen un op et Voh passen mochten. Kenner bröker de Grosken in der Taske römme te dregene. Kenner tippet de op de Schullere, dat de nit sei viel söpen dröftes. Hie woren de Helden mit ehren Heldentaten unger sik. Gott sei Dank. Urplötzlich, wahrscheinlich in Boorlöne, erinnerte sich einer an den 70. Geburtstag von Kaiser Wilhelm II. Im Namen des Kriegervereins wurde dem Geburtstag seiner Majestät innigst verbundene Grüße no Haus Doorn in Holland geschicket. Schon im März geruhre seine Majestät, sich für dat Interesse te bedanken, wo ha gar nit mehr rekent harre, un derme düse schone Grüß für ene ne dubbelden Wert bedütte. Dat Konterfei mit eigenhändiger Unterschrift op der Vörderseite der glanzfarbigen Kunstdruckkorte brachte der Postbo in 't Huus van Förster Kappe. Do lachte se neu, adressiert an den Kriegerverein in Messingsen, wehrte sich jeder, bei anekürt wurde. Kein Kamerad wurde fungen, wo dem afgedankenen Kaiser love Gruße dem 70. Geburtstag geschicket hat. Trautchen, do wor e Gast im Huse, lachte dat Bild op et Diskelken, wo 't Radio droppe stond. Jeden Dag sacht et, wat et bloß mit eme maken soll. Kenner woll ne hebben, un ha söh doch ganz gut ut. Ef me ne in Oven stecken soll, frog et ehre Mutter. Mutter Kappe fell bal in Ohnmacht. In usem Huse werd de Kaiser nit verbrannt. Vi boren sind fast egal alt. Ik verbrögge usen Kaiser ganz sicher nit, un do less me eik de Fingere dovan. Da verdammte Kriegerverein sall sik wat schämen. Oors leipet se inger me her, dann jaget se ne ut dem Lande, un nu will kenner wat von me wieten. Aber Feste fieren, eme Dorp römme marschieren, un vör allem söpen, jo, söpen, dat konnt se.